Wrong on both counts. What is it? XH 200. Medium 200. It's transport. It's gonna land in the castle!